السلام عليكم. تفضل، صحة وعافية. ربنا يتقبل منك يا رب. الله يسلمك. كيف حالك، شو أخبارك؟ تفضل، صحة وعافية. قلت لك اليوم رز وجاج. كاملة ولا، ولا بجيب رمضان إيديه؟ كريم. تفضل، صحة وعافية. كيف حالك؟ كيف السلام عليكم، كيف حالك يا حاج؟ كل عام وانت بخير، رمضان كريم. صحة وعافية. حياك الله. كيف حالك؟ هيا. صحة وعافية. ربنا يعطيك العافية. السلام عليكم. كيف حالك يا عم؟ رمضان كريم، كل عام وانت بخير. تفضل، صحة وعافية. السلام عليكم، كيف حالك؟ السلام عليكم، كيف حالك؟ تعالي، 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 سلمي، كيف حالك؟ صحة وعافية. شو أخبارك؟ كل عام وانت بخير. رمضان كريم. سلامات، كيف حالك؟ شو أخبارك؟ كيف حالك؟ صحة وعافية. السلام عليكم. السلام عليكم. كيف حالك؟ السلام. كل عام وانت بخير. رمضان كريم. الله يعافيك. ربنا يتقبل منك يا رب. الله يسلمك. صحة وعافية. الله يسلمك يا رب. تفضل يا حبيبي. صحة وعافية. سلام عليكم. صحة وعافية. كيف حالك يا حبيبي؟ ايش اخبارك؟ رمضان كريم، صايم ولا مفطر؟ صايم. شاطر، تفضل. هذا عشان تفطر فيه انت واهلك. يلا، روح اجري. صحة وعافية. ايش اخبارك؟ صحة وعافية.